کجیں؟ اے گار ایں۔ اے کدگیں گار ایں۔ اے کجا برم ایر کو؟ اچھا، من اود ایر کتا۔ قربان باتاں ننک سرا، تو ادا اے گاراں۔ اللہ، تو ادا بیتگے، من انچو پریشان تے ننو، من نزانتا کجا۔ من گو بارے ترا دزاں دزت، ظالمائی مات گوار دزاں ترا۔ قربانا میرا تا سرے 500 کلدار ننکے۔ او، اے من ننویں۔ ما یکو ایشی واسطہ پریشان بیاں، بارے کجا ایں؟ منی حالا سنگتا، شمے حال منی حال ہے۔ دگہ من گاراں تی واسطہ میں اے سی چالو کتگا۔ بلے لین نے انو نا بیٹری سرا شیں۔ ور گواتا کرا سردیں۔ کولر گوات سردیں، آپ بلاگی وش۔ من قربان باتاں پہ اللہ پاکیں ناما۔ کجا بیتگے گاراں؟ من انچو زہیر بیتا تئی واسطہ۔ نی وہدے کمپنی پدا نام چے کتا؟ نزیلا۔ نزیلا نہیں، زنزلا ایں، زنزلا۔ شی ناما سور بکن، مرچی واسطہ سور۔ سنگتاں، بھئی روگن گار ایں ملکا چے۔ اے پدا دل واسطہ ہوں سک شر ایں۔ 3 لیٹر ایں، 1 لیٹر ایں وجہ اللہ ترا نیک شمارا نیکی بدن، کم سے کم ہما 400 روپئی بجن، 400 چیزے، یعنی 500 ہم، 1500 زورتا۔ امام بارے حالاں بدے، مرچی شی روگن 5000 شتا حالی۔ حال گپ ہمیشی کا۔ ہاں۔ سلام علیکم، وعلیکم سلام۔ وعلیکم سلام۔ شما شریعہ وشے؟ وشاں، وشاں درو۔ یک ما زندگانی بعد 5000 روگنے ریٹ نشکتا۔ ہاں۔ ما وابا پاد کائیں، ما اشکتا یا روگنے ما گونڈو راہ تا کوئی 5000 کلدار۔ 5000؟ وہ 5000 کو دو سکا ما کجا بیارے؟ تو مارا ہمیں گپا بجن بدے مارا۔ ہاں۔ اچھا۔ ما بستگیں، ما غریبیں نا۔ نہ، اچھا، شما چون مکنے؟ امام صاحب، کٹگی کیلو چی چکو اتکا؟ کٹگی کیلو انو بیزا 40 بوتا، 30 بوتا۔ او۔ انو کیلو 7 کلدار کیلو لگتا دا۔ کٹگی۔ بے مرگا کٹگی۔ اور ہمیں دیگہ کسانی روگی نے آئے گا ہمیں 3 لیٹر۔ ہاں۔ اے چیچ کو لگتا؟ اے 2500 لگتا نو۔ اوہو، وہی روگن ء دیم سیاہ کو اے سی۔ روگن ء دیم سیاہ کو تا۔ ہاں۔ آرتے 2013 کلدار کیلو۔ عوام انچو پریشان عوام ہے۔ پریشان ہے، پریشان۔ عوام پریشان۔ جاکاں ہیں عوام۔ ما اے وڑا تو زکر، ما اے وڑا نروٹے کا تو اے وڑا کروا ہے۔ ہاں۔ تو شہباز شریف تو وڑ پیمے دیکھا۔ ہاں، وڑ پیمے بے دیکھا۔ بارہ۔ بلوچستان بارہ بسوچ۔ ہاں۔ ہاں۔ بلے منی آقا، امام، امام بھائی۔ ہاں۔ ہمارا سر امام سر بیا بچا بارے روگن عالم دے چچ کے روگن۔ ہاں؟ روگن بڑھتا ایران ہاں، ہم وشی نا۔ چچ کو اتکا؟ ارے۔ اتکا 2000 اتکا۔ اسی نا گندے۔ یک دانگے ہمودا؟ ہاں، اودا دانگے۔ اودا 1000 کلدار یا دانگے؟ ہاں۔ ہم 3 لیٹر؟ ہاں۔ اسی۔ ہاں، ادا 5000 ہی۔ 5000 ادا۔ تمپا۔ گپا بولتا ہے، تم مجھے دا، یار۔ میں وہ تما کانڈواں۔ یا، یہ سمجھا نہیں۔ میں سمجھا ہے۔ یا گائیں۔ یا گائیں بھائی۔ ما چی بری، آپ بری، میں آرت بری۔ شما ای وڑا مکان ہے، تو سرکار ای وڑا مکان۔ سک مہنگائی ہے بھائی، سک مہنگائی ہے، مہنگائی۔ چون زیادہ مکان۔ میں ترا بازار مکان۔ ہاں نا۔ گڑا ما ہمیشہ ما گڑا بازارا، ما احتجاج کریں، ما بازار ہڑتال کریں، ما بازار بند کریں گڑا پورا۔ بل نے، اچھے روٹی گڑا۔ ہاں۔ آجی بیا گپی بجاتا راشن بارا۔